أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. الله. أشهد أن لا إله إلا الله. الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي أعد الجنة بمقتضى فضله وكرمه لعباده المؤمنين، وأعد النار بمقتضى عدله وحكمته للعصاة والكافرين. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله، وأستغفره وأتوب إليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، امتن على عباده المؤمنين فهداهم للإيمان والإسلام. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله ومصطفاه وخليله، وأصلي وأسلم على أفضل خلقه محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وكل من دعا بدعوته صلاة وسلاما دائما إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اعلموا رحمكم الله أن من أوجب الواجبات معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. فهذه أصول الإسلام كما قررها رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث جبريل عليه السلام. فإن الواجب علينا معشر المسلمين معرفتها، وهي عقيدة الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة. فيجب علينا تعلمها وتعليمها لأولادنا ونسائنا وذوينا وأمتنا الإسلامية، وأن نفهمها ونتقبلها ونؤمن بها كإيمان السلف الصالح بالرضا والقبول. وصدق الله العظيم في وصف حالهم وإخلاصهم ودعائهم بقوله: ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Deerɗiraaɓe, en yetti Allahu azza wa jal. Allahu azza wa jalla o siryani aljanna bee mooƴere maako, bee teddeenga maako. O siryani aljanna man ɗo jeyaaɓe maako muumini'en. O siryi jahannam, kanjum wiyete yiite, bee adilaaku maako, bee hikma maako. O waɗi jahannama ɗo ɗum saare yedduɓe Allah bee kufranooɓe Allahu azza wa jal. En ɗon yetta Allahu azza wa jalla yettoore nde leeɓanta Allahu azza wa jal. En ɗo toro Allahu azza wa jalla yaafana en zunuubaaji men. En ɗo seedi walaa dewteeɗo sinaa Allahu azza wa jal. Allah man ɗo gooto, walaa kawtiɗɗo haa waaɗewol maako. Allahu azza wa jalla moƴƴi jeyaaɓe maako muumini'en, o handiti ɓe haa iimaanaaku be Islaama. Alhamdulillahi ala zalik. En ɗo seedi annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako, ɗum suftaaɗo maako, ɗum beldiɗaawo maako. Allahu sala dow annabiijo Muhammad e dow aalol maako e sahaabol maako, tokkiiɓe laawol annabiijo e kala koomoy ƴowni laawol dow laawol annabiijo be mbooɗeeŋga haa darngal. Ɓaawo ɗon, walaa ko goonɗi haa bolle bana deftere Allahu azza wa jal. Walaa kanda ɓurata kanda annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ɓuri hallugo haa fiiji pat ko ɓii Aadamaajo rewirta Allah be ko annabiijo wadday, kanjum wiyete bidi'a. E kala bidi'a pat bo ɗum majjere on fooɗata ɗum. E kala majjere pat fooɗan ɓii Aadamaajo yaara mo yiite, wal iyaazu billah. Deerɗiraaɓe, en annda ko ɓuri waajibugo dow ɓii Aadamaajo: o annda Allah maako, o annda diina maako, o annda annabiijo maako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗo asliiji Islaama bana annabi sallallahu alaihi wasallam tabitini ɗum haa hadiisu Jibril alayhi salam. Ko waajibi dow men, deerɗiraaɓe juulɓe, en annda kuuje tati ɗo: en annda Allah men, en annda diina men, en annda annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjum wiyete aqida yeɓre hisoore, kayre wiyete yimɓe sunna wal jama'a. Ɗo waajibi dow men, en annda ɗum, en anndina ɓikkon men e rewɓe men e zurriyaaji men e ummatoore men Islaama. En faamira diina kuuje tati ɗo bana no salafuna saleh faamiri ɗum, en jaɓa, en yerda, en gooŋɗina bana no ɓe gooŋɗini. En faama bana no ɓe faamiri. Allahu azza wa jalla gooŋɗi haa o ɗo sifa yaake salafuna saleh, be ikhlas maɓɓe, be du'aaji maɓɓe, be konngol maɓɓe: "Rabbana amanna bima anzalt." Ɓe ɗo wi'a: Allah, min gooŋɗini deydey ko a jippini fuu. "Wattaba'na rasul", min tokki Nelaaɗo. "Faktubna ma'a shahidin." Allah, winndu amin, min wona be seediɓe ngootimmaaku ma, subhanahu wa ta'ala. Nden kam aqida juulɗo saahiiɗo ɗo, o nuɗɗina Allahu azza wa jal, o waɗa ikhlas haa dewe maako pat ngam Allahu azza wa jal. Allah wi: "Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taghut." Allah wi, min neli haa kala ummatoore pat nelaaɗo, o wi'a yimɓe may rewe Allahu azza wa jalla feere mum, taata hawrane mo, e ɗayte bo tawaghit. Allah wi haa aaya feere: "Wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a." Rewe Allah feere mum, taata waɗane mo shirku be huunde no nde famɗiri pat. Wari haa Bukhari be Muslim, Muaz ibn Jabal رضي الله عنه قال: "كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا." Annabi sallallahu alaihi wasallam, Muaz ibn Jabal, o wi o ɗo wondi be annabiijo, o ɗo huufindiri be annabiijo dow wamnde. Wato annabiijo ɗo wa'i wamnde haa yeeso, ɗo wa'i gal ɓaawo. Annabiijo wi mo: "Ya Muaz, a ɗo anndi haqqe Allah dow jeyaaɓe na? E anndi bo ɗume haqqe jeyaaɓe dow Allah na?" O wi annabiijo: "Allah be nelaaɗo maako ɓuri anndugo." O wi haqqe Allah dow jeyaaɓe kam, kamɓe ɗo ɓe rewa Allah may feere maako, taata ɓe waɗa shirku be no famɗiri pat haa dewe maɓɓe. Allah feere mum rewete, shirku bo wonata haa dewe maɓɓe. E haqqe jeyaaɓe dow Allah bo, Allah may to ɓe waɗi banni may ɗo, ɓe rewi mo kanko tan, ɓe hawranay mo shirku be no famɗiri pat, Allah may bo yanngita koomoy waɗanay mo shirku. Nden kam, Allah ɗo goonga, diina maako ɗum goonga, fottugo be Allah ɗum goonga, deftere maako ɗum goonga, nelaaɗo maako ɗum goonga, aljanna ɗo ɗum goonga, yiite ɗo ɗum goonga. Wari haa Bukhari be Muslim, an Ubadata ibn Samit radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minh, wal jannata haqqun wan naru haqqun, adkhalahu Allahu al jannata ala ma kana min al amal." Annabi sallallahu alaihi wasallam, koomoy seedi dewteeɗo be goonga walaa sey Allah. Allah man ɗo gooto, walaa kawtiɗɗo haa waaɗewol maako. E o ɗo seedi annabiijo Muhammad ɗum maccuɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Annabi Isa alayhi salam ɗum maccuɗo Allah, ɗum nelaaɗo Allah, e ɗum kalimawol maako Allah man sakkini ngol haa Maryam, e ruuhu daga haa Allahu azza wa jal. O ɗo seedi aljanna ɗum goonga, yiite ɗum goonga, Allahu azza wa jalla nastinan mo aljanna deydey ko woni dow maajum dow kuugal. Nden kam holli men aqida laaɓka on hisnata ɓii Aadamaajo yannde darngal. Nder aqidatu ahli sunnati wal jamaa, ɓe ɗon nuɗɗini darngal ɗo waran fakat. Nyalawmaare feere waran, duniya ndu waran ndu fuu maaru. E non bo Allahu azza wa jalla ummitinan wonɓe nder kabriije maɓɓe. Aqidatu ahli sunnati wal jamaa, ɓe ɗon nuɗɗini fakat haa fahin muumini'en ɓe tammi yiigo Allahu azza wa jalla nder darngal. Ɓe ɓillotaako haa yiigo Allahu azza wa jalla may bana to ɓe yiirta lewru, to lewru jemma sappo e jowi ɗo, to yimɓe waran yi'a ɗum ɗo walaa ɓillotiral, banni ɓe tammi yiigo Allahu azza wa jalla. Allah waɗ en nder maɓɓe. Deerɗiraaɓe, banni aqidatu ahli sunnati wal jamaa, ɓe ɗon nuɗɗini Allah woni Allah men, Allah tan yaarata duniya bana no o yiɗi, Allah tan filistata haa yaakeeji tagle maako, Allahu azza wa jalla mo'ata jeyaaɓe maako be neemaaji maako banguɗi be cuuɗiiɗi. Allah may kanko woni yeeɗinoowo, kanko woni maynoowo. Allahu azza wa jalla o geeto, o maayataa haa tum. Allahu azza wa jalla haa kala ko a anndi pat haa juuɗe Allahu azza wa jalla woni. Allahu azza wa jalla o timma bawɗeejo dow kala ko ɗumeejum. Aqidatu ahli sunnati wal jamaa, en nuɗɗini malaa'ika'en Allahu azza wa jal, kamɓe ɗo ɗum jeyaaɓe teddinaaɓe. Ɓe yeddataa Allahu azza wa jalla haa kala ko Allah umri ɓe fuu, ɓe ɗo waɗa kala ko Allah umri ɓe fuu. En ɗon nuɗɗina nelaaɓe Allahu azza wa jal, e defte maako caaliiɗe, e defte garɗe haa annabo'en saaliiɓe, imanan mujmala, iman may ɗon nuɗɗini banni may ɗon, bana ko wari haa Qur'an, e ko wari haa sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu azza wa jalla yaqulu: "Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu bayna ahadin min rusulih." Allah wi nelaaɗo nuɗɗini deydey ko jippinaama dow maako daga Jawmiraawo maako. E non bo muumini'en bo ɗon nuɗɗini. Kala maɓɓe pat ɗon nuɗɗini Allah e malaa'ika'en Allah e defte Allah e nelaaɓe Allah, walaa senndugo hakkunde nelaaɗo be nelaaɗo, ɓe fuu maɓɓe Allah neli ɓe. Deerɗiraaɓe, aqidatu ahli sunnati wal jamaa, en ɗo nuɗɗina hoddiroore, en ɗo nuɗɗina bo ummugal ɓaawo mayde. Kanjum ɗo ɗum seko walaa haa maajum ko peetel. Allahu azza wa jalla yaqulu: "Dhalika bi anna Allaha huwal haq, wa annahu yuhyil mawta, wa annahu ala kulli shay'in qadir, wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha, wa anna Allaha yab'asu man fil qubur." Allah wi bolwaaɗum ɗo, Allahu azza wa jalla kanko wiyete goonga. Kanko ɗo o yeeɗinoowo maayɓe, to ɓe maayi haa kabriije maɓɓe ɗo, Allah yeeɗinan ɓe. Allah ɗo o timma bawɗeejo dow kala ko ɗumeejum. E non bo darngal ɗo ngal waran, seko walaa haa maagal. Allahu azza wa jalla ummitinan wonɓe nder kabriije. Allahu azza wa jalla wi: "Za'ama allazina kafaru an lan yub'asu." "Qul bala wa rabbi latub'asunna, summa latunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir." Allah wi, ɓen hufraniɓe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, ɓe ɗo aaja kamɓe ɗo to ɓe maayi ɗo, ɓe ummitintaake be ɓalli maɓɓe. Kamɓe ka to ɓe maayi ni haala saali. Allah wi annabiijo, "Qul bala wa rabbi," wi'u ɓe, "Naa non, fakat, fakat, onon ɗo on maayan, on ummitinte. Wallahi on maayan, wallahi on ummitinte bo ɓaawo ɗon." Nder bo ɓaawo ɗon naa non tan, Allah maytan kala ko moye ko huwi, ɗo ɗo ɗum koyɗum haa Allahu azza wa jal. Aqidatu Ahlu Sunnati wal Jamaa, en ɗon nuɗɗina hoddiroore khayru be sharru, belɗum be kaaɗɗum. En ɗon anndi kala ko waɗata pat be hoddiroore Allahu azza wa jal. Ngam Allah, "Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar." Min ɗo kala huunde pat min tagi ɗum be hoddiroore. Kala deydey ko hoddirooje saalata dow maajum, ɗum ɗon haa nder anndal Allahu azza wa jal. Daga nafoojum, daga torroojum, daga ko nafsuuji yiɗi, e ko nafsuuji yiɗaa, e masiibooji, e accidentji, e nyawuuji, e njamuuji, e deydey hokkere, e hoyeende, e khayru be sharru, e gabgol e gabtarol, e ngeendam e mayde, kala pat ɗum nde deydey no Allah hoddiri. Walaa ko sanjata haa maajum deydey ko Allah winndi ɗo. Deerɗiraaɓe, aqidatu Ahlu Sunnati wal Jamaa, en ɗo nuɗɗina inɗe Allah booɗɗe e sifaaji Allah ɓaŋgiiɗi, bana no Allah may sifori hoore maako, bana no annabiijo maako sallallahu alaihi wasallam sifori hoore maako. Allahu azza wa jalla, Annabi sallallahu alaihi wasallam, walaa mo anndi Allah yotti Allah, walaa mo anndi Allah ɓaawo Allah bo yotti annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqidatu Ahlu Sunnati wal Jamaa, kamɓe ka no Allah wiiri hoore maako ɗo banni may. Inɗe Allah ɗo ɓe nuɗɗini banni. Sifaaji Allah banni ɓe nuɗɗini. Kamɓe ɗo, Allah ka walaa ko nanndi. "Laysa kamislihi shay'un wa huwas sami'ul basir." Allah ɓaŋgiiɗo ɗo, walaa ko nanndi be maako ko ɗumejum. Allah may ɗo o nanoowo, Allah may ɗo o yi'oowo. Allah ɗo o walaa nanndu, o walaa yeeru. Allah foondataake be tagle mum. Allahu azza wa jalla o ɗo dow al'arshi maako timmuki be zaati maako. O ɗo dow asaman jeeɗiɗi, al'arshi bo dow asaman jeeɗiɗi woni, Allah dow al'arshi woni. E non bo be zaati maako haa ton o woni. Allah ɗon hakkilana kuuje pat be anndal maako. Allahu azza wa jalla, walaa mo anndi Allah yotti Allah. Allah kanko ɓuri sawugo haa bolle e goonɗugo kalimaaji. Allahu azza wa jalla kanko jawmu timminam timmuduɗam. Ahlu Sunnati wal Jamaa, ɓe ɗon nuɗɗina haa fahin Qur'anu ɗum deftere Allahu azza wa jal. Baylugo ne Qur'anu daga a'uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, haa yottugo minal jinnati wan nasi, ɗo ɗum bolle Allahu azza wa jal. Haqiqatan, Allah jippini ɗe, daga haa Allah ɗe ummi. Allah wi, "Wallazina ataynahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq." Ɓen hokkaaɓe deftere ɗo, ɓe ɗon anndi kamɓe kam deftere may ɗo nde jippinaama daga haa Allahu azza wa jal. Deftere may ɗo nde jippinaama daga Allahu azza wa jal. En ɗo nuɗɗina haa fahin, kala ko wari haa deftere Allah e sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaakeeji ko tawata ɓii Adamaajo ɓaawo mayde maako, e neemaaji qabriije haa mu'mini'en, e yanngaade haa qabriije haa yedduɓe Allahu azza wa jal e heeferɓe, banni may en ɗon nuɗɗini, walaa sekko haa maajum. Haa fahin yimɓe Ahlu Sunnati wal Jamaa, en ɗon nuɗɗina weendu Annabi sallallahu alaihi wasallam, weendu may ɗo yannde darngal, ko mo wari yari ndu, o ɗomɗataako ɓaawo ɗon haa tum. Walaa mo yarata ndu bo sey yimɓe Ahlu Sunnati wal Jamaa. Allah waɗa en nder maɓɓe. E haa fahin en ɗon nuɗɗina kaafa siraayi ɗo, Allah ɗiski dow jahannam, haa dow may tagle saalata, ko moy pat deydey fodde kuuɗe mum. Deerɗiraaɓe, en ɗon nuɗɗina haa fahin seeta Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaakira. Annabi sallallahu alaihi wasallam kanko on arannde seetoowo, kanko on arannde mo Allah jaɓata seeta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo, Allah wi, "Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznih." Allah wi walaa mo seetata Allah may sey mo Allah may duŋani. "Wa la yashfa'una illa liman irtada." Walaa mo ɓe seetata bo sey mo Allah may yerdi. Deerɗiraaɓe, Ahlu Sunnati wal Jamaa, kala ko tawhidi ko wari haa deftere Allah e ko wari haa sunna Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe jaɓa ɗum, ɓe goonɗina, ɓe walaa sekko haa maajum ko peetel. Ɓe anndi duniya ɗo babal saalugo. Ɓe wari haa ɗon, ɓe wona bana no Allah may yiɗi, ɓe maaya, Allah may subhanahu wa ta'ala wartira ɓe aljanna. Allah waɗa en nder maɓɓe. Deerɗiraaɓe, Allahu azza wa jalla, "Wa la yashfa'una illa liman irtada." Walaa seeteteeɓe sey ɓe Allah may yerdi ɗo. En ɗo tora Allah waɗa en nder ɓe o yerdata. En ɗo tora Allahu azza wa jalla waɗa en nder ibadihis salihin. Allahu azza wa jalla walaa ɓe o yerdata sinaa yimɓe tawhidi laaɓɗi. Kamɓe on Allah may duŋanta seeta. اللهم شفع فينا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم، واختم لنا بخاتمة السعادة، واجعلنا من حزبك المفلحين وأوليائك المقربين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خلق الخلق لعبادته وأمر بتوحيده وطاعته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الخلق عبودية لله عز وجل، وأعظمهم خشية له سبحانه وتعالى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وسار على نهجه وسلم تسليما كثيرا. Deerɗiraaɓe, en yetti Allahu azza wa jalla, jawmu tageefooji. O tagi tagle pat ngam wara rewa mo feere maako, wootiɗina mo haa dewal. Allahu azza wa jalla umri yimɓe waɗana mo, mara tawhid, wootiɗina Allah haa tawhidi mum e ɗowtanaago Allahu azza wa jal. En ɗo seedi walaa deweteeɗo be goonga sinaa Allahu azza wa jalla, o gooto, o walaa kawtiɗa haa dewal maako. En ɗo seedi Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗum maccuɗo maako, ɗum nelaaɗo maako, timmuduɗo tagle haa rewugo Allahu azza wa jal, e laatugo jeyaaɗo Allahu azza wa jal, e bo ɓurduɗo yimɓe hulugo Allahu azza wa jal. Allah salla dow Annabiijo Muhammad, e dow aalol maako, e sahaabol maako, e fuu mo tokki kanda Annabiijo, yahi dow laawol maako haa yannde darngal. Ɓaawo ɗon, deerɗiraaɓe, en siftora Allahu azza wa jalla tagi en ngam en wara rewa mo feere maako, taata en hawrana mo. Allahu azza wa jalla wi, "Wa ma umiru illa liya'budu Llaha mukhlisina lahud din, hunafa'a, wa yuqimus salah, wa yu'tuz zaka, wa dhalika dinul qayyima." Allah wi walaa ko ɓe umraa sinaa ɓe rewa Allah may feere maako, ɓe laaɓɓinana mo dewal, ɓe mara ikhlas haa dewe maɓɓe, ɓe ɓoosa dow diina Allahu azza wa jal, ɓe ɓoosa juulde, ɓe juula bana no juulirte, ɓe juula haa juulete, ɓe itta zakka. Ɗo on wi'ete diina ɓoosiika. Deerɗiraaɓe, ko wi'ete dewal ɗo? Bana moodiɓɓe tawhid wi'ata, "Ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Llahu wa yarda, minal aqwali wal a'maliz zahirati wal batina." Ko wi'ete dewal ɗo, ɗum innde on nde ɗo mooɓi kala ko Allah yiɗata, e kala ko Allah yerdata, iga e konnguuɗi, e kuuɗe ɓannguɗe be cuuɗiiɗe. Bee maajum ɗo, haaza taarif. Taarif ɗo ɗon mooɓi kala ko wurtata haa ɓii Aadamaajo, haa kuuɗe maako ɗe ɓernde, e haa kuuɗe maako ɗe ɓanndu, e haa kuuɗe maako ɗe njawdi, shar'aaɗe, hatta al'aadaaji ɓii Aadamaajo. To ni anniya maako ɗo wooɗi, kanjum may fuu wasila ɗum dewe. To ni anniya mbooɗka ɗon haa maajum ɗo, al'aada maako fuu warta ɗum dewe. Masala ɓii Aadamaajo, o ɗaani ngam haa o heɓa semmbe, o umma o naafa, ɗoyɗi maako ɗo ɗum dewal. O ɗaani bana no Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaaniri, o mara dewal maako. Hatta hawra bee kore maako, o mara mbarjaari. Deerɗiraaɓe, kala ko ɓii Aadamaajo, kala al'aadaaji maako pat, to goɗɗo saalihiijo ɗo, o wartira ɗum ɗum dewal. Wari haa Sahih Muslim an Jabir bin Abdillah radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam qal: "Ma min muslimin yaghrisu gharsan illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa, wa ma suriqa minhu lahu sadaqa, wa ma akala sabu'u minhu fa huwa lahu sadaqa." Wa fi riwaya: "Fala ya'kulu minhu insanun wala dabbatun wala ta'irun illa kana lahu sadaqatun ila yawmil qiyamah." Annabi sallallahu alaihi wasallam: walaa julɗo o aawata ngesa, sinaa kala ko nyaamaama haa ngesa ma pat ɗum laatana mo ɗum sadaka. Ko ɓe wujji haa ngesa ma ɗum sadaka. Ko takke wari nyaami ɗum sadaka. Ko colli wari nyaami ɗum sadaka. Kala ko ɓii Aadamaajo waɗi pat ɗum sadaka maako. Ay, kanko ɓii Aadamaajo julɗo walaa ko huunde maako wonnata meere. Haa riwaya feere, walaa ɓii Aadamaajo warata nyaama ngesa may, walaa dabbawa, walaa sonndu, sinaa ɗum winndanan mo ɗum sadaka e nder ngal. Deerɗiraaɓe, dewal ɗo ɗum wi'ataake dewal ngal nafata jawmiigal, sey to laati kusan ɗiɗi je bina dewal may. An takuna khalisatan lillahi azza wa jal. O waɗi huunde ɗum ngam Allahu azza wa jalla tan o waɗi. O waɗaay ɗum ɗo, shirku walaa haa ton, riyaa walaa ton, sum'a walaa ton, o waɗi ngam Allah tan. Ɗon arande haa Allah jaɓa dewal goɗɗo. Innamal a'malu binniyat. Fa'budillaha mukhlisan lahud din. Allah wi'i rewu Allah, a laaɓɓinana mo diina. Allah wi'a fahin: "Faman kana yarju liqa'a rabbihi falya'mal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada." Allah wi'i koomoy ɗo tamma o fottan bee Jawmiraawo maako, o maayan, o nastan kabriire maako, o fottan bee Jawmiraawo maako yannde hisaab, yannde darngal, o huuwa kuugal lamngal. Ko wi'ete kuugal lamngal ɗo, ɗon moodiɓɓe wi'i ni kadi may aran haa sharɗiwol kuugal boonngal ɗo, o waɗa ngam Allahu azza wa jalla. Ɗiɗaɓol may, haa sharɗiwol may ɗo, nden kadi may sharɗiwol ɗiɗaɓol, kanjum boo waɗa bana no Annabi sallallahu alaihi wasallam waddiri. Wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. O huuwa kuugal boonngal, taata o waɗa shirku boo haa dewal maako may no famɗiri pat. Deerɗiraaɓe, min o arande ikhlas, ɗiɗaɓol boo tokkugo Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngam to ɓii Aadamaajo waɗi dewal maako, naa bana no Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wannginiri, o wonni wakkati maako meere, Allah jaɓantaa mo dewal may. Ngam Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul: "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun." Koomoye huuwi kuugal, umroore amin walaa dow kuugal maako may ɗo, kuugal maako may ɗo ngal jaɓataake. Deerɗiraaɓe, ɗo holli men koomoye laarta kuuɗe mum. O laarta do'aaje maako, o laarta tasbooje maako, o laara dewe maako no o rewirta Allah, yaakeeji maaji. Bana no Annabiijo wanngiri na koo naa non? To banni may ma o tora, o lizma dow maajum, o tora Allah tabitina mo dow maajum. E to naa non boo, o annda kanko o wonni wakkati maako meere. Deerɗiraaɓe, en mbi'i rewugo Allah ɗo, kanjum ɓuri ɗum tilmugo ko Allah waajibini dow ɓii Aadamaajo. O mara dewal maako pat laata ngam Allah. O mara tawhiidi lamndi. Kanjum ɗo hakke may ɗo walaa ko nanndi. Allah wi'i: "Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a." Rewee Allah feere mum, taata waɗanee mo shirku bee no famɗiri pat. Deerɗiraaɓe, shirku ɗuuɗi haa dewe men. A tawan yimɓe feere ɓe yaana buude en, yimɓe feere siirooɓe malla ɓe siiranan ɓe, yimɓe feere layaaji, yimɓe feere jari, yimɓe feere boo kurɗe kurɗe, yimɓe feere tasbe tasbe, yimɓe feere boo walaa ko walaa. Deerɗiraaɓe, ɗo pat ɗum shirkiyaat. Goɗɗo muuminiijo ɗo, o wonda bee Allah haa kala yaakeeji maako fuu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kay ko holli men kam, o yecci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma: "Ta'arraf ilallahi fir rakha ya'rifka fish shidda." Anndu Allah yaake ɗo hoyi, Allah boo annda ma to saɗi. A wonda bee Allah, Allah wonda bee ma. Deerɗiraaɓe, tawhiidi to ɓe laa haa ɓernde ɓii Aadamaajo ɗo, o laata goɗɗo sakliiɗo, bilkiijo, o ɗon wahmi, o anndaa o yahata, o doggitita buude en, o tammora ɓe, o tammora ko nafataa, o tora kuuje feere, o tammora ɗe. O wara o wi'a: "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah", o wara o juula haa ɗo, ɓaawo ɗon kanko may fi nafsil waqti o yaha buude en. Malla fi nafsil waqti o timmina haa ɗo, o lora o dilla siirooɓe. Malla boo o yaha o jannga do'aaje maako feere, do'a siiri. Allah reenu en, deerɗiraaɓe. Deerɗiraaɓe, aqidatu Ahlus Sunnati wal Jama'a ɗo faamataake sey a lizma yimɓe sunna. A lizma janngirde maɓɓe, haa ni janngirde yimɓe sunna woni pat yewton. Haa ton a heɓa tawhiidi lamndi. Ngam defte men ɗe en janngata ɓooyma ɗo kam pat, tawhiidi ɓurna pat walaa haa maaje. Ngam to ɓe janngini ma sifaaji 20 ɗo, sifaaji may timmi, tawhiidi timmi. Al wujudu wal qidam wal baqa wal mukhalafat ɗo bee dittiiji may 20 ɗo to timmi, timmi. Deerɗiraaɓe, sey en annda tawhiidi. En faamira tawhiidi may bana no Annabi sallallahu alaihi wasallam janngini sahaabu, no ɓe faamiri tawhiidi yaake may. Deerɗiraaɓe, en mbi'i rewugo Allahu azza wa jalla ɗo sey dewe men ɗo waɗa bana no Allah yiɗi. Rewugo Allah ɗo, ɗo waajibi dow ɓii Aadamaajo, marɗo hakkiilo, balingiiɗo, banni banni ma ɗo dooka haa o maaya. Ɗum walaa wakkati ɗum tayrata. A wi'ataa min kadi kam mi rewi Allah he'i. La, Allah wi'i: "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Rewu Allah haa waade tawra ma dow rewugo Allahu azza wa jalla. Allah foonde dow maajum. Deerɗiraaɓe, ko ɓuri yurmugo, ko mo waatata hoore haa ko ɗum wi'a ɗo. To a rewaay Allahu azza wa jalla dewal lamngal, wallahi a laatan a rewoowo shaytan. A laatan a maccuɗo shaytan. Allah wi'i: "Alam a'had ilaykum ya bani Adama alla ta'budush shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin. Wa ani'buduni hadha siratun mustaqim." Allah wi'i, mi alkawtiraay bee mon na, yaa ɓiɓɓe Aadama? Taata rewee shaytan. To goɗɗo rewaay Allah, o rewan shaytan. Allah wi'i, mi alkawtiraay bee mon na? Onon ɗo taata on rewa shaytan. Shaytan ɗum konneejo mon wannga konnoyel. Rewee yam min feere am min Allah. Ɗo on laawol dartiingol. Nden kam holli ɓii Aadamaajo mo rewataa Allah, o rewan moy? O rewan shaytan. Deerɗiraaɓe, to goɗɗo rewataa Allah, o laatan o maccuɗo, o rewoowo nafsu maako. O rewan nafsu maako bee giɗa nafsu maako. Allah azza wa jalla wi'i: "Afara'ayta manittakhadha ilahahu hawah?" A yi'aay mo wartiri Allah maako woni giɗa nafsu maako na? Ɓurna pat haa ton en woni, deerɗiraaɓe. Nafsu maako to yaadi bee huunde, ɗum diina Allah. To nafsu maako yaadaay bee huunde may, naa ɗum diina Allah. To nafsu maako, to ɗabi'a huunde may ko ɓe waddi ɗo yaadi bee ɗabi'a nokkuure, ɗum diina Allah. To yaadaay bee ɗabi'a nokkuure boo, naa ɗum diina Allah. A yi'aay on daga warti nafsu maako woni Allah maako na? Deerɗiraaɓe, mo rewaay Allah, o rewan ceede maako. O rewan duniyaaru. Kanjum Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul: "Ta'isa abdul khamisa, ta'isa abdul khamila, ta'isa abdud dirhami wad dinar." Yimɓe feere, to a rewaay Allah, a rewan ceede. To a reway Allah, a rewan nafsu ma. To a reway Allah, a rewan nafsuuji yimɓe feere. To a reway Allah, a rewan duniya may malla boo a rewan shayɗan. Deerɗaaɓe, pat ɗum masiibo. Deerɗaaɓe, en waatana hoore men hakkiilo. Ɓurna pat yimɓe mbi'a mon kay onon on wi'ata shirku ɗo ka sey to goɗɗo sehi lawru waɗi darni o ɗo rewa woni lawru. Laa. Kala huunde pat a tammora nde nde nafete ko luuti Allahu azza wa jal, huunde boo waawataa nafa ma, a rewi huunde may. Kala huunde to a tammora nde kayre nde hisnete, huunde boo nde waawataa nde hisna ma, a joggitiri nde, ɗum lawru ma. Yimɓe feere tasba innde ginnaaji haa hisna ɓe. Yimɓe feere tasba innde ginnaaji haa hokka ɓe hayruuji maɓɓe, sanuuji maɓɓe yaha. Deerɗaaɓe, en ɗo siftorana ɓe. Ɓii Aadamaajo ɗo, haa farilla maako ɗo, ɗo wi'a nde 17, o alkawtiri be Allah: "إياك نعبد وإياك نستعين." Allah am, min ɗo, min alkawtiri be ma, min rewataa ko luuti ma, min joggitirtaa ko luuti ma, min tefaa wallinde haa hokka min malla haa hisna min ko luuti an. A ɗo wi'a nde 17 haa farilla: "إياك نعبد وإياك نستعين." Deerɗaaɓe, ko a wi'ata may ɗo yaada be ko woni haa ɓernde ma, yaada be kuuɗe ma? Deerɗaaɓe, to en ɗo siftora banni may ɗo, waɗan en faaman ka "إياك نعبد وإياك نستعين" ko yiɗi wi'go. Allah, ma tan min rewata. Min rewataa ko luuti ma. Min rewan mo bana no Allah umriri, bana no Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanginiri. Min waɗa boo ngam Allahu azza wa jal. Min wonan dow banni boo haa min maayra dow banni. Ɗon woni Allah am "وإياك نستعين." Allah, ma tan min ɗaɓɓitira wallinde, kala wallinde pat. Ɗo on tawhiid. Noy goɗɗo wi'ata "إياك نعبد وإياك نستعين", o joggitira bodejo? No goɗɗo wi'ata "إياك نعبد وإياك نستعين", o joggitira siroowo? No goɗɗo wi'ata "إياك نعبد وإياك نستعين", o joggitira ginnaaji? No wi'ata "إياك نعبد وإياك نستعين", o joggitira sheyɗanji, goɗɗo feere wara ɓorta mo, o duuta mo, o yiiwa kare furji? No wi'ata "إياك نعبد وإياك نستعين", ɓe huɓɓa buuziiji, ɓe taarna mo, ɓe jo'ina mo? Deerɗaaɓe, ayna tawhiid? Julɓe ɗo, masiibo tawi pat Allah. Masiibo tawi pat, Allah ɓe joggitirta. Koye mari haaje pat, Allah ɓe joggitirta. "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان." Deerɗaaɓe, en ɗo wi'a yimɓe, Allahu azza wa jalla foni men Ramadan timmi. Janngirɗe jur ɓartan, janngirɗe feere ɓartay. Hoosu deftere ma, a alkawtiri be Allah. An ɗo, Ramadan ɗo a laatana goɗɗo annduɗo diina ma. Hoosu deftere ma fuɗɗu yaago, sata janngirɗe boo tata daɗa ma. Amma enen, en ɗo wolwa tum, en wolwonita. Himɓe haa min ɗo ɓurna pat, to a laari janngirɗe men, woni jawlaaru yahooɓe haa janngirde men. Goɗɗo to o tirmi haa men, ɓe wi'i o tirmini, o ɓuri janngirde, o ɓuri anndugo diina maako, o ɓuri koo ɗume, ɗum warta kanko tan hokkata ordre haa diina fuu. Deerɗaaɓe, en lortana Allahu azza wa jalla. Ngam enen kay en muumini, kay en anndi Allah tagi min ngam en wara rewa mo. En rewirtaa Allah boo be giɗaaɗi nafsu men. En rewirtaa Allah dow majjere, Allah jaɓa dewal men. Hannde ɗo noon, ɗume en wi'ata enen hujja haa Allahu azza wa jalla, en mbi'a ko haɗi min janngugo? Ko haɗata min faamugo diina Allahu azza wa jalla, ko haɗata min tokkugo sunna Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Deerɗaaɓe, en ɗo tora Allahu azza wa jalla moƴƴa men, en ɗowtana mo. En ɗo tora Allahu azza wa jalla walla men, en siftira mo, en yetta mo, en rewa mo bana no haani o rewirtee. Mi ɗo tora Allahu azza wa jalla waɗa men tokkitooɓe sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam, jogitooɓe ka, aynooɓe diina Allahu azza wa jalla e aynooɓe sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mi ɗo tora Allahu azza wa jalla waɗa men himɓe yottinooɓe umrooji Allahu azza wa jalla على بصيرة. إنه ولي ذلك والقادر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائك الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر الذين يسعون لتكون كلمتك هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم وفقهم، اللهم أعنهم وسددهم يا رب العالمين. اللهم فرج همهم ونفس كربهم واكشف عنهم الضر والبلاء يا سميع الدعاء. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا الآخرة التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم آنس وحشتنا في القبور. اللهم أمن فزعنا يوم البعث والنشور والحساب. اللهم آنس وحشتنا في القبور، وأمن فزعنا يوم البعث والنشور. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وكل من سبقنا إلى القبور يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتانا وموتى المسلمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك يا رب العالمين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين. اللهم لا تشمت بنا الأعداء والحاسدين، واجعلنا هداة مهتدين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم ارزقنا الإيمان بك والاستقامة على صراطك المستقيم، وارزقنا التوفيق والنجاح في كل أمورنا يا رب العالمين. اللهم وفقنا لذكرك وشكرك وحسن عبادتك، ولا تجعلنا من الغافلين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.